Ole me. Patse menakbag ka ken, mayari ka pa balat, Oscar. Oscar, yana! Menakbag ka. Eh, Mario Oscar ini. Minuna ka pa yata butuk. Patse mesambuk ka keng sugal, painawan na ka mu, yana, mete ka pa, meparalis. Makanyan ing Oscar ngeni, Junior. Kalokuan mu, mesambuk ka keng sugal, ot kakanyan ka. Kalokuan na, Junior, keka. Kakakula. Sabi ku na kasi keka, patse mesambuk ka sugal, painawan na ka mu. Kartap nyo, ika na naman. E mu pamialungan ken, patse menakbag ka ken, siguradu akit me i Batman. Mesambuk ka sugal, nanung gagawan mu, yan. Mariosep, e mu gagawan, e mu gagawan, luluksu ka ken, pota menakbag ka, yan na. I Oscar naman, makakula mi, yan. Mariosep, megisa na ka ken, megisa na ka pata. Mariosep, keka, Oscar Junior, tap nyo. Ay, to mu muran, atsu na naman i Oltik, yan pu, i Bosyuk yan, a. I Bosyuk yang mamitbit i Oltik yan, atsu king babo. Oltik, pakatala mu! Yan, a, ing Mariosep yan, pendilu mu tuloy. Hey! Mag-abroad ya pa mu sana i Oltik yan, a. Mariosep, gilu mu, Bosyuk. Yan, a. Ay, kamuan na rugung Oltik. Hey, nang gewa mu tem semasan, Mariosep, e mag-dive mu nge gana-gana. Oltik, o. Pininitang abalitan kung manuldap i Oltik. Yan, a. Manuldap. Nanu yan, Oltik? Mariosep, keka, nang gawan mu? Mana ka manuldap? Ay, kagulo nang Oltik ini. Uy, ini malulumud ya rugu i Oltik yan, a. Aru, yan, sopan mu ku, sopan mu ku, anak, ang Bosyuk. I Bosyuk naman, simap, magaling yang kawe, tsukarin. Yan, a, lawen taya rugu, makanu si Oltik yan. Sige, mag-dive na ka, Bosyuk. Dive mu ne. Oops! Ang kanita, kababo na mu! Nang gewa na. Danang Oltik. Apagtripan ni Bosyuk. Wari o siya tula nang Oltik. Ito yung mga stock nating mga ano, dumating na, yung mga plastic, no? Napakamura at napakatibay, no? Ito yung ano natin, ito yung tiny, no? 80 pesos lang to, oh. Sa bundle natin. Ganito tayo kamura magtinda, no? Hindi, ano, hindi natin kailangan mas mahal. Ito yung medium natin. Ito yung large. Napakatibay, clear sila, oh. Tapos mura pa. May mga stock pa ako, mas, yung, kung isang sako ang bibilin mo, mas mura, syempre. Bultuhan tayo, eh, no? Yan. Ito na lang stock natin, no? 369. Kaya kuha na. At may paparating pa tayong marami, no? Kaya tara, dito lang sa bahay.